Après, à un moment donné, il m'a demandé si c'était de Azerbaïdjan. Azerbaïdjan. Ah, ouais, ouais. L'Europe de l'Est, hein. Oui, de l'Europe de l'Est. Voilà, c'est un pays de l'Europe de l'Est. Non, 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 non. Parce que lui, sur son livre, il a une tête de quelqu'un qui vient de l'Azerbaïdjan. Non, mais fais pas une fixation non plus, hein. Non, mais il est vrai. Mais moi, ma petite question, en fait, c'est comment tu as réussi justement à contrôler, à maîtriser cette langue ? Et comment tu as écrit tous ces poèmes ? Comment tu as mis cela en place ? Ah, alor, ben, moin, depui lontan, an fèt, mi travay, bah, otour de la kiltir, néna, bah, plis de 25 an mintnan, in radio ke té spésializé dan la lang kréol dan le sud, k'akèy amoin an staz d'abor, é moin travay laba, apré, sété Radio Pikan. Oui. É Radio Pikan, ben, li té oblizé koz kréol parske sété le program, té konmsa. Sété le program, sété konmsa. É sak i koné pa, ben, li té anvoy anou shé Daniel Waro, Roger Theodora, demoun té métriz, koz kréol. Aprann kozé é ékrir kréol. Sé pa in non-sans, ben, anvoy in kréol aprann kréol, oui, koz kréol. Ben, pourtan, défoi, i fo dir konm i lé. Une maîtrise, hein. Oui, sur toute la population réunionnaise, ben, oui, nou pé èt illétré ou analfabèt dan nout prop lang matèrnèl. Bravo, mi vé pa fé lavoka di diab, ou sinon, mi vé pa alé zété in pavé dan la mar, hein, sé konmsa k'nou di shé nou. Mé èske ou pé kroir ke isi, in kréol i gingn pa koz kréol ? Parske out kréol, par égzanp, kan ou alé dan le sud, lé pa parèy k'in kréol dan le nor. In kréol dan le nor, son kréol lé pa parèy in kréol de Sainte-Suzanne, de Saint-André, de Saint-Benoît. É in kréol de Saint-Benoît lé pa parèy k'in kréol dan le sud. Ou la rézon, ou la rézon. Koz, i shant an mèm tan. L'intonation n'est pas la même. Donk, nou na plizièr diféran kréol, mé sa, sété dan le tan ou Internet té pa ankor la, sa, parske nou té pa lié ant nou. Mintnan, nou lé lié. Mé apré, i fo rogard konm an Frans. Mé mi vé dir, an Frans, kan ou lé alsasien, breton, oksitan ou bask, ou parl pa le fransé de la mèm fason, mé ou ékri de la mèm manièr. On appelle ça les patois. Sa mèm, alor, patoi ou pa, mé néna laksan, pou moin, in patoi, sé in lang ke la pa u de shans, mé, koman dir sa ? Sé patoi, sé moin. In patoi, sé in lang mèm. Ouais. Mé nou, an fèt, dizon, moin, nou ékri pa pou rod batay. Nou, in patoi, sé in lang déformé. Nou, nou ékri pou montré, ben, sak néna déza su nout kèr, parske son kèr i vé dir sa mèm. Oui. Mé i remont de loin osi, sétadir ke moin, dan le kozé la, sé, ben, kozman mon mémé, kozman pépé, dé, troi leson de vi. É kozman de kèl androi de La Rényon ? Ah, ben, de Sainte-Rose pou koté momon, papa, é Saint-André, donk, Bandalo, kozman de l'Est, koi. Panyandi, voilà, kozman de l'Est. Hein ? Mé, donk, nou na in pé famiy Tampon, donk kan nou parté Tampon, éfèktivman, néna le shantan. An lu. Donk, in ti pé diféran. É néna, voilà, donk, ke tousa, nou antann La Rényon, mé kan, sé konmsi nou voiyaz in pé dan le monn antié, alor ke nou viv su 2512 kilomèt karé. Égzaktoman, Julie, konm l'anglé, par égzanp, hein, on va faire un petit raccourci, hein. L'anglais, c'est la langue la plus parlée au monde, hein. Universelle. Ça, c'est quoi ? Ouais. C'est normal, hein. Mais quand tu parles anglais, quand t'es en Angleterre ou t'es à la base, c'est ça, le British, c'est différent que quand tu parles anglais en Amérique, par exemple, hein. Et encore moins différent que quand on parle en anglais en Afrique du Sud, c'est complètement pas pareil. C'est pas pareil. Et même celui d'Asie. Et l'Inde, ça n'a rien à voir. Ah, l'Inde est complètement différent, tu vois ça. Oui, l'Inde, les chantants, ils roulaient à tout. Est-ce que si nous veut faire un raccourci et même en disant que l'anglais est à sa langue, c'est que le Réunionnais est à sa ville. Oui, oui. Parce que le Réunionnais qui parle à Saint-Joseph est différent de Réunionnais qui parle à Saint-Pierre, qui est différent de Réunionnais qui parle à Saint-Denis, est différent de Réunionnais qui parle à Saint-André, comme tu dis. Mi sort Tampon, mi sort Tampon, la Plaine des Cafres é Ligne 600, i koz pa parèy. Koz pa parèy. Donk oui, lé vré, mé an mèm tan, lé inportan, dizon, par égzanp, de konèt ke l'île La Réunion, sé le département où on a le plus de dictionnaires français-créole. Oui. On a le plus d'études menées sur la langue créole. Ouais. La langue créole. Pas d'anglais créole, hein. Non, français créole. Parske la baz du kréol de La Réunion, sé le fransé, hein. À 70 pour cent, oui. Y a pas de doute là-dessus. Ah oui, y a pas de doute, y a pas de doute. Non, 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 mé tout lé tèks lé ékri, sé la baz, sé le fransé. Latine. É apré, nou na bokou d'apor de, ben, Madagascar, nou na bokou de mo ki vien de Madagascar, nou na bokou de mo ki vien d'Inde, kèlk mo ki vien de Chine. É an fèt, sak nou retrouv, sé dan la fason de kozé, na poin de prépozision, nou di pa « je vais à l'école », sé « mi sava lékol », donk na in prépozision i sot. Néna dé partikilarité, donk, de la striktir de la lang kréol ke na poin dan le fransé é vice versa. La lang fransèz. É vice versa. Donk, an fèt, nou, sé pou montré ke, ben, demoun lontan navé in sajès dan zot kozé, la pa été ékri, nou la antann. Nou mèt pou ke lé zénérasion fitir ki kontinié a travay dési, nou néna in parkour ki sava mintnan de la matèrnèl ziska linivèrsité o doktora, in. Donk, Francky Laurette, par égzanp, promié agrézé, profésèr kréol, promié agrézé, in. Donk, la dézièm, sé ankor in Rényonèz, sé Laurence Dallot-Gauvin, fanm d'Axel Gauvin. É donk, voilà, nou lé super ékipé. É néna énormeman de pèrsone ki ékri. La, par égzanp, néna dé group, ba, Fatia, mèrsi, Pierre Local la invit anou, mé lé zot, par égzanp, kan in group de mizik ékri son tèks, sé du kréol. É voilà, donk, kan ou gard dan le CD, nou, an plis, nou lé in il, Jean-Claude, li poura pa dir amoin non, ou néna in ta de mizik ki sort tou lé moi, néna, néna. Sé vré. É donk, du kou, nou néna la baz, nou néna zouti, nou néna tèks, nou gingn lir. É apré, ben, in moun, La Rényon, le Rényoné lé pa pli kouyon, pa pli, pétèt pli intélijan, mé pa pli kouyon non pli. É ben, nou lé kapab métrizé, bann Morisien la fé lékritir, larmoni. Bien sûr. Anou osi lé kapab fé. Bien sûr. Babou, Babou, hein, oui. Julie pé konfirm amoin, La Rényon, la, nou néna apépré 300, enfin, troi sièk, hein, ke nou, enfin, pa troi sièk, hein, in ti pé plis de troi sièk, ouais. Un peu plus, hein, 300 an apépré ke nou lé la. Sèt lang-la, la évolié de fason très rapide, mi diré presque exponentielle, puisque quand les premiers habitants ici ramènent le français, des Portugais, hein, bien sûr, hein, et ce français qui a été déformé au fil de tous ces paysages isolés, on va dire que celui qui est allé un petit peu là-bas et qui a été isolé, il s'est créé son propre français, oui, qui est devenu ce, oui, créole-là, oui, un petit peu de l'autre côté. Maintenant, on se retrouve ici à La Réunion avec une façon de parler qui est complètement différente d'un endroit à l'autre. Il y a que chez nous qui existe ça, hein. Oui, défoi, Maurice, hein, sé pa parèy. Maurice, c'est pas pareil, hein. Maurice, ils ont une autre, enfin, ils ont été un petit peu plus influencés par la langue anglaise. Néna in éksplikasyon, sétadir, ben, déza, nou, dan nout fason de kozé kréol, déza, pou listoir, nout kréol, li vien du kontoir de Fort-Dauphin. Le premié kontak ke la fé le prosésis kréolizasion, de Madagascar, sé kan bann Fransé la rankont bann Malgash. É kan zot la été shasé, navé in révolt, bon, voilà, bann shèf malgash, dizon, Anous, la atak le kontoir, é bon, banna, dizon, lé sirvivan la ni La Rényon. Mé zot la amenn in lang, zot la amenn in kiltir, fason fé kui manzé, fason kozé ke nou retrouv ankor, hein, mi vé dir, kan ou sava Madagascar é ke nou rogard zot manièr de fé kui manzé, ben, défoi nou di, té, ben, lé parèy ke nou, sé le mèm ord, la manièr, mèm manièr de fèr. Dan la lang, lé parèy. É apré, ben, i fo dir konm i lé, listoir la ramenn anou dé zésklav ki vien d'Afrik, Madagascar, d'Inde osi, demoun i kroi ke la pa été konsèrné osi. Pa ke lé zangazé, avan lé zangazé, la u, ben, dé bato i arèt, i kaptir, i amenn, é donk i retrouv dan lé rejis, tèl ésklav indien, i retrouv tèl androi. A partir de 1820, bann zangazé, i vien de pli an pli, é la, i anrishi la lang ankor d'in pèp milénèr. L'Inde, sé pa in ti nasion, sé in gran sivilizasion. É i artrouv dan nout lang, dan nout fason manzé, masalé, é in mélting pot. É voilà, égzaktoman. É i arètra pa, i arètra pa tan ke demoun i vien a l'il de La Rényon, nora touzour sèt apor ki konstrui la lang. É sé pou sa ke bann lingwis, i vien souvan a l'il de La Rényon pou étidié koman in lang i fabrik, koman in lang i évolu. Voilà. Parske nou, sé in laboratoire pou sa. Mé nou lé sèlman sir le laboratoire, mé nou lé in androi ousa la lang la évolié rapidman. A oui, rapidman, oui, sé klèr. 300 an, sé rien ditou, hein. Imazine, les Américains, ils ont aussi 300 ans comme nous, hein. Égzaktoman. Hein, parèy ke nou, hein. Égzaktoman. Sof ke zot, zot i koz anglé, zot, voilà. Mais leur anglais aussi ont été modifié aussi un petit peu, hein. Moin, kan moin la parti Mississippi, la, sak la étonn amoin, sé ke moin la pa bezoin koz anglé, zistoman. Mi kozé le kréol rényoné é le kréol kajin, i kozé son kréol, nou konprenié anou, ant nou. É donk, poukoi ? Parske nou par de la mèm baz leksikal du fransé du 17èm sièk. Kan ou sava Kanada, Kébèk, ou artrouv dé mo ke nou osi nou di, konm la, astèr, gèt ali. Gèt ali. Sa, ouais. Gèt ali. É défoi, nou, ben, i shok anou in pé. É an fèt, nou di, ben non, mé lé vré, nou néna la mèm istoir ke, ben, sé la kolonizasion, hein, limigrasion ki la fé ke, voilà, nou, é donk, ben, du kou, nou na poin pétèt le mèm kréol, i koz pa tro de la mèm fason. Pa lé mèm izaz. Mé nou, nou konpran anou normalman. Bien sûr. Alors, Babou, hein, Julie, hein, si Babou est là aujourd'hui, c'est pour parler, bon, de notre langage, de notre culture créole, mais plutôt d'une poésie créole, hein, qu'on appelle le Fonnkèr, Julie, hein ? Oui, alors, donc, il me semble que c'est un recueil de poèmes. C'est ça même. Et donc, bah, je t'avais demandé comment t'es venue l'idée de créer ce poème. Donc, oui, du coup, ah, ben, on en revient un petit peu à la même question, ben, hein. Justement, mais alors, ça y est, le Fonnkèr, c'est un recueil de recueils de fonnkèr. C'est-à-dire que, oui, depuis 98, d'accord, jusqu'à aujourd'hui, moin la ramas tout. Moin la pa pu édité depuis 20 an. En 2004, moin lavé sorti in ti recueil. D'accord. É moin la fé d'ot shoz, d'ot projé, é sèt ané, dizon sèt ané, voilà, gras à Pikan Édition, moin la u lonèr d'èt séléksioné pou édité, pou èt édité. É donk, du kou, avèk, ben, le soutien de, i fo dir konm i lé, hein, la réjion la, i donn la min, la DRAC, mèrsi Marie-Jo Le Tong, oui, voilà, donk, énormément de pèrsone ke la kontribié, mèrsi bann Grondin, Frédéric Célestin ankor, ke, apré léktir, la i donn amoin la shans d'èt paru. Babou, atann, mé ma mont in ti kou à Richard, la, justement, hein. Atann, mi anlèv la min dovan. Serial ki, sé, non, Fonnkèr. Serial killer. Ah oui, mé sa mèm, i vien de sa mèm, sa. Fonnkèr. Sé pou sa ke mi di sa. Sé kan mèm, mé kan mèm, Fonnkèr, mé an fèt, kan mèm, la, sé dir kan mèm. Mé an fèt, sé in jeu de mo, sétadir ke souvan, demoun i kroi ke kan nou ékri kréol, ben, nou tié l'instriksion de marmay. É an fèt, non, moin, ma fanm lé toulouzaine, mé zanfan i viv ant le kréol, le fransé, prèsk, l'oksitan, l'espagnol in pé. Donk, voilà, donk, an fèt, an fèt, voilà, sétadir ke le but, sé pa de mèt le frin, sé donn dé klé, o zanfan, o zanfan, o moun, in moun ki koné sa lang, li par pli fasilman vèr d'ot lang, bien sûr, é li fé le pon pli fasilman, ben, déja vèr le fransé, puiske nou lé biling natirèlman, normalman, é vèr d'ot lang, l'akizision de l'anglé, notaman, dan nout zone, l'espagnol, l'espagnol, l'alman, d'ot lang étranzèr, l'indi, gujarati, mé ke pa tout lé lang ke lé dan nout zone, d'ailleurs. Bien sûr, oui, bien sûr. Et du coup, quelles sont les différentes thématiques que ou aborde dans ce poème ? Alors, ladan, ben, néna, ben, l'omaz o dalon, néna bokou de dalon ke la èd amoin dan la vi ou in réfléksion, voilà. Donk, néna, i komans d'ailleurs par in, donk, Antoine Merveilleux du Vignaux. É apré, ben, lé zistoir de famiy, mi travay bokou sur la lang osi, donk, montr o jan, donk, ke lé inportan d'ékrir, de lir, de fèr atansion, pran in, je sais pas moi, in mo nou lé antrin de kozé, pétèt ke néna in mo nou la but dési, nou la pa konpri, nou pans ke li lé mal prononsé. An fèt, sé in mo kréol ke nou la pa konpri. Donk, voilà, donk, mi pans ke lé inportan ke demoun i fé se pa vèr in lang ke lé, de, shèrsh, se késtioné, ben, ke sé, ke lé, nou, otan nou manz kari, i fé plézir anou, ben, oui, otan normalman kan nou koz kréol, i doi fé plézir anou osi. I doi konèt osi ékrir é, voilà, savoir koman sa fonksionn. Ben, kan moin té étidian, lé sinp, hein, ou parèy, konm avèk ma fanm, nou la véki lontan à Toulouse. Sé kan ou sava laba, ouais, ke ou rann aou kont néna in afèr i mank. Ouais. É moin, le matin, néna in afèr ki mank amoin, sé koz in pé kréol, néna demoun. Ah ouais. É lé vré ke kan ou voi in moun kréol dan le shemin, ou kap ali tout de suite, ou di, té, ben, é la, i vien moin, nout kamarad, li, la. Ah oui, de suite, nou, mé, la, nou koz, mé dan le ka, in madam, le kamarad, li koz in pé kréol. Ben, èl, li parl, li koz in pé kréol, ben, an fèt, nou la trouv anou à l'Université de La Réunion, èl i parl pli kréol ke moin, mi kroi. Ah, ben, c'est bien. Mé an plis, dan le kad de son travay, èl lé bien oblizé de, ben, èl lé an intèraksion avèk bann Rényoné, èl lé oblizé de kozé. Ouais. É donk, non, o kontrèr, lé in lang fasil à aprann. Kèlkin ki lir le fransé, li pé aprann a lir le kréol, lé fasil, ouais, sé dé, ouais, voilà, lé trè aksésib. Èske ou pans vréman ke mèt le kréol à lékol lé trè inportan ? Ben, pa inportan, moin, mi pans ke lé, moin inportan, lé trè inportan ke tout pèrsone néna aksè à sa prop kiltir, à sa prop idantité, à sa prop istoir. É pou lé jan ki diz ke sa se fé dan la famiy, non pa à lékol, kosa ou di sa ? Ben, mi demann amoin si tout lé pèrsone lé ansègnan, justement. Parske pèrsone, dizon, tout le moun lé pa Sudel Fuma pou ansègn listoir de La Rénion. Tout le moun lé pa Francky Lauret ou Axel Gauvin pou ansègn la litératir. Mé pou parl kréol, le moman ou parl kréol, parl kréol é ékrir kréol, sé konmsi ke kèlkin i diré amoin ke pou analiz Balzac ou Zola, i sifi de lir le liv. É défoi, ben, ou la bezoin de pèrsone ki oriant aou é ki montr aou, i donn aou in aks de léktir, i èd aou à analiz le tèks é konprann koi la pèrsone lé antrin d'aport dan son tèks. Dizon, mi sé pa, moin, par égzanp, kan moin té étidian é ki done amoin Aimé Césaire, Cahier d'un retour au pays natal, ba, la pa tout mi konpran. Sé sa, donk, ou navé bezoin de lèd de lansègnan. I fo ke lansègnan i di amoin, bin, alé rod tèl diksionèr, gard tèl mo. Moin mèm, lintèrprétasion, sé sa. Non, mé la, ou parl la de la litératir kréol. Ébin, le kréol lé parèy, le kréol lé parèy. Kan mi parl de parlé kréol, mé non, parske kan ou ansègn le parlé kréol, oui, mé sé pa ke parlé le kréol à l'école, sé osi travay dé tèks, sé osi zistoman la litératir. Mé kèl tèks ? Bin, lé poèm, sa pé èt dé tèks litérair. Lequel ? Dans quelle écriture ? Ziskakan, Danyèl Waro. En créole, bin, dé zansien, plizièr tèks, bien sûr. Maxime Laope. Plusieurs façons d'écrire. Oui, non, mé, Je ne fais pas là l'apologie du créole ici à La Réunion, mais je vais essayer de comprendre. Il faudrait bien quand même que toutes ces personnes qui sont très instruites et qui demain, c'est créole, hein, qui sont très instruites, se mettent un petit coup autour d'une table et se mettent d'accord sur une façon d'écrire le créole. Sa, par kont, ou la bien rézon. Parce qu'aujourd'hui, on n'est pas encore d'accord. Ou lansra pa dé zo, dé galé dan le pla, mé ou la bien rézon, Jean-Claude. Noré été trè bien. Sa, sé in apèl a tout le monde, d'ailleurs, ke, inn foi pou tout, nou antann anou si in manièr ékrir. Mé an mèm tan, i pèrmé, prioritaire, on va dire. Si on veut commencer à l'école à apprendre le créole, mais quelle façon on va apprendre le créole ? Dans quelle langue ? Le KWZ ? Le tien ? Alors, l'autre ? Si on n'est pas d'accord, comment on va faire ? L'élève, lui, il va pas comprendre. Alors, déjà, il faudrait... La, an fèt, néna bonpé d'aksion, é d'ailleurs, lé déza anségné, i apèl sa la grafi de tablo. C'est-à-dire que, bah, tous les professeurs, hein, ki anségn le fransé, le kréol, d'ailleurs. D'ailleurs, néna mèm inn matièr i apèl le FMC, donc l'enseignement du français en milieu créolophone. Donc, Frédéric Célestin, lé spésialis référan d'ailleurs au niveau académique là-dessus. Pourquoi ? Parce que in marmay ke la grandi dan in milieu kréolofone, papa, momon i koz kréol dopi ke li na zéro ziska 3 an, kan li ariv dan lékol, kan in anségnant i di ali, noue tes lacets, li konpran pa. Tandis ke la tati, sa di ali, amar out lasé, li konpran tout de suite. Donk, pétèt ke li la bezoin d'avoir le amar out lasé, é tout de suite, dizon, l'okirans, le noue tes lacets, voilà, tout de suite, montr ali ke i vé dir tèl, kan i sa di tèl shoz, i vé dir tèl shoz an kréol. É pétèt ke si nou réspèk le marmay dan sa lang kan li ariv lékol, li mèm, li san ali alèz dan in lékol, i aksèp ali konm li lé. Moin, mon marmay, li dan in lékol Sainte-Suzanne, ou la métrès, dizon, le pèrsonèl édikatif, lé asé bienvéyan pou fé sa. Pou konprann ke, ba oui, ba, le marmay, li ariv promié zour, déza, li plèr parske sé in inivèr nouvo, sa, li lété, bin, souvan gardé pétèt par sé granparan, par momon, papa, ke pétèt, bon, bin voilà, zot i koz kréol, sé in milié kréolofone, é d'anblé, tout de suite, néna in moun i koz avèk li dan in lang li konpran pa. Bin, i kal ali pou avansé. Tandis ke, lé vré ke moin, pou moin, mi pans ke mé zanfan lé privilézié parske zot i konpran le fransé. Zot, kan zot i rant dan lékol, sé, na poin d'insidans pou zot. Kan la métrès lé antrin dir azot tèl... Moin, la pa ti koi de nout madam laba, lot koté la mèr, hein. Bin, sa mèm, sa mèm, sé sa, sé sa mi di. Non, mé sé pa sa, mé sé ke mintnan tout le moun i pé parl fransé, k'inport lé ménaz ou ot a La Rényon. Mé na sèrtin, na sèrtin, i itiliz pa le bilinguisme. Donk, sa, kèlkepar, sak lé intérésan de dir, sé ke, oui, nou lé sur in tèr ousa 87 pour cent kan mèm de la populasion i koz rienk kréol, hein. Kan nou lé dan ladministrasion, dan tèl zafèr, la, nou sa itiliz le fransé parske lé oblizé. Oblizé. Mé dan nos relations de tous les jours, kan nou lé antrin, sé normal, kan, voilà. Donk, lé intérésan pou nou de, bin, konm i di, mèt nivo, fé konprann le marmay ke, bon, oui, ou antrin koz konmsa, ou la bezoin osi konèt la lang nasional, hein. Kan ou sa va alé Paris, bin, sé primordial, bien sûr. Donk, mé i fo ke ou konpran ke kan ou antrin dir tèl fraz, an fransé, i di koman ? Ou lé antrin dir fransé konmsa, bin, éséy de fé la vérifikasion dan kréol. Va èd aou, é éséy mèm kréol anglé, kréol éspagnol, fransé. Ouais, pourquoi pas ? Voilà. Ça peut être sympa, oui, sé vré. Néna Francky Lorette, ou fé, ou fé konm Pascal Afatia la fé toutalèr, in réma. Sa mèm. Néna Francky Lorette, i fé souvan sa. Kan li fé shant kèlkin, donk du bon reggae de Bob Marley ou de Kaya, é li tradui an kréol tout suit. Ouais. É donk, demoun néna aksé dirèk o mésaz, bah, du shantèr, de Bob Marley, zafèr, voilà. Kaya, hein, exactement. É donk, é sa ki lé intérésan, sé de dir, bin, oui, ou gingn fé sa, ou gingn tradui in afèr dirèk dan out lang, la pèrsone i konpran dirèk. Bien sûr. Mé lé vré ke lé difisil d'ékrir, pétèt, ouais, mé sé in ti éfor. Moin, la pa pri amoin lontan pou rant dan la lang. O dépar, moin té bleu, mi koné pa, mi ékrivé rienk an fransé. É, bin, la fali rant dan la radio la pou dir, bin, non, non, la néna JT, radio, an kréol, hein, Radio Pikan. Sé Radio Pikan, lété, voilà, lété a Bassin Plat a lépok. Voilà, ok, ok. En tout cas, merci beaucoup. Nou ariv a la fin de cette émission. Merci d'avoir akèy amoin dan zot zoli kad. Babou B'Jalah. Sa mèm. Sé sa, Julie, hein, Babou. Oui, sé sa. É ou la vi son liv, hein, sé konm in fotomaton, hein, kan ou gingn lé foto la, ou la vi la. Fotomaton, i rant an prizon, sa, non ? Hein, non, mé sé vré, hein, é avèk Pikan Édition, un recueil de poésie de la langue réunionnaise, de la langue créole de La Réunion. Sa mèm. Ah, La Réunion. Produit à La Réunion. Hein, é in gro recueil, hein, parske lé gro, sa, hein. Ah oui, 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 lé kosto, lé kosto, li, hein. Voilà, bien travaillé. Voilà, hein, é donk, kan ou mèt tout sé paz la, inn o dési de lot la, hein, le premier, c'est nous. En dessous, c'est 300 ans de ça. 300 ans de ça. Sa mèm, sa mèm. É mé lé pa sir k'i na 300 paz la. Non, mi koné pa, mé lé vré ke nou néna in istoir ki lé résan, bin, la, nou néna in ti rézimé de nout travay. Néna le début ici et la fin là. Ouais, par là, ouais. Ouais. Voilà, enfin, la fin. Là, sa nou lé. Oui. Hein ? Sa va. Mé bon, merci beaucoup. Merci beaucoup, Jean-Claude. Merci beaucoup. Nou nora ankor lokazion de voir aou avèk nou pou propoz anou dé ti fon de kèr de tan an tan. Bin oui, bin, mi voudra bien pasé, oui, bien sûr. Voilà. Nou va finir tout de suite cette émission-là, si ou vé bien, avèk in ti maloya. In ti maloya, bin, lé bon. Hein, sé ou i fé. Dakor, in ti maloya, in ti maloya, i shant koman ? Voilà, i shant konmsa la, hein. Dakor, bin, ok, super. Lé bon, avèk kèlkin ki va amenn in roulèr pou ou. Voilà, mi koné pa si le roulèr lé finalé. Avèk, nou nora bann bann afatial lé la, va vni akonpagn aou in ti kou. Ok, bin, lé bon. Lé bon ? Alé, nou fé sa. In ti maloya, i apèl koman sa ? Alé, bin, mi koné pa, moin, par égzanp, bin, la, néna in ta, La Réunion, péi isi, voilà, sur péi isi résor. Alé, par égzanp. Lé bon, ok, lé bon. En tout cas, merci beaucoup d'être avec nous aujourd'hui. Merci beaucoup azot. Merci Julie d'être avec nous aujourd'hui. Merci. Hein, et nous nous retrouvons la prochaine fois, voilà, dans une nouvelle émission Zigzag, émission culturelle sur Kanal Austral, bien sûr. Merci, merci beaucoup. Allez, à la semaine prochaine. Au revoir. Granmatin katrèr, fo lévé dalon, panga komandèr, i oi la pa bon, la koup la rouvèr, koup, koupé, koupèr, mèt prop, mèt an ran, tienbo. Pran son bin bonèr, d'in bandèz bien ron, in kafé Leclerc. I oi la pa bon, la koup la rouvèr, koup, koupé, koupèr, mèt prop, mèt an ran, tienbo. Kas in rèv Bondié, pi koz zèrb Sin-Pol, sa va nam namé. Loyo Misié Pol, bé madam Bolo, pipi lé liyo, lizine lizik pa tèkno. Lobin gob lofé, konpèr gouni fiol, sitan gounyadé, konpèr korosol, wa kafé Jako, rant apa dan biro, le mèt li donn pa loyo. Le mèt li donn pa loyo. Granmatin katrèr, fo lévé dalon, panga komandèr, i oi la pa bon, la koup la rouvèr, koup, koupé, koupèr, mèt prop, mèt an ran, tienbo. Pran son bin bonèr, d'in bandèz bien ron, in kafé Leclerc, i boir an rézon, la pèy dépayé, la pèy lo sikré, èl ba li boir lo la pèkto. Kas in rèv Bondié, pi koz zèrb Sin-Pol, sa va nam namé, loyo Misié Pol, bé madam Bolo, pipi lé liyo, lizine lizik pa Nou. Lobin gob lofé, konpèr gouni fiol, sitan gougnadé, konpèr korosol, wa kafé Jacko, an tapa dan biro, lo mèt li donn pa lorio. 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 Honnèt, pou débouz mon vi, gèr larivaz galion sanm négriyé. Mon kèy lans konm kanou la poud, panga, la vi, la vi, ta luté, la vi, la vi, ta luté amoin, kabosé. Pou kan lé a pèrmision, fé Jacko an maron. An mari gèy viv. An mari gèy viv. An mari gèy viv. Do, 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 sia. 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 Mèrsi bonpé.